Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Ӟечбуресь! Санкт-Петербургысь Ленэкспо центрын Удмуртилы сӥзем бадӟым адӟытон усьтӥськиз. Со Элькунмылэн уйпал шоркарын нуналъёсыз улсын радъяське. 36 квадрат метръем стенд вылын возьматэмын шаермылэн улэм-вылэмез но вормонъёсыз, предприятиосамы поттӥськись продукция, шутэтскон интыос. Адӟытон кыстӥськоз куинетӥ инвожоозь. Ужрадэ Удмурт Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв кивалтэм улсын Удмуртилэн делегациез но пыриське. Элькунмылэн нуналъёсыз радын адӟытон сяна пӧртэм ужрадъёс чакламын: валче ужан сярысь тупан кыл гожтон, котырес ӝӧк сьӧрын кенешон но мукет. Санкт-Петербургын Удмуртилэн нуналъёсыз радъясько Элькунмы сярысь ивортодэт вӧлмытон, шаермылэсь луонлыкъёссэ возьматон вылысь. Тодады вайтомы, мийым Удмуртилэн нуналъёсыз Москваын ортчизы. Со радын Кун Думаын, Федерацилэн Кенешаз, Москвалэн кивалтэтаз презентациос ортчизы, огкылъёс гожтэмын. Туэ Удмуртиен тодматскон ортчиз Россиысь Мер палатаын. Санкт-Петербургын нуналъёс та ужез азьлантон луэ. Тулыс вутудӟонлэсь ыштонъёс адӟем улосчиосмы коньдонэн юрттэт басьтозы. Со сярысь пуктэтэз юнматӥз Элькун кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев. Кивалтэтлэн фондысьтыз уксё висъяськоз Балезино но Эгра ёросъёслы. Тодады вайтомы, оштолэзьлэн шорысен пумозяз Балезино но Эгра ёросъёсын ву ӝутскемен шуэрес учыр ялэмын вал. Балезино ёросын 11 семьяос ыштонъёс басьтӥзы, Эгра ёросын 40 пала. Котькуд семья быдэн 10 сюрс манет басьтоз. Со сяна, ёросъёслы коньдонэн юрттэт сётӥськоз на. Со мыноз вутудӟон вакытлэсь бервылъёссэ утялтонлы. Удмуртиын нырысетӥез паллиативной эмъяськонни ужаны кутскиз. Усьтӥзы сое Можга ёросысь Кибья черкогуртын. Кыкетӥ толэзьзэ ужась эмъюрт чакламын пыктос висёнъёсын курадӟись, пересь шуккем улосчиосмылы. Азьлантоз Валентина Русаева. Та бестеневой лампамы милям, перевязка лэсьтон, например, если адямиез ваён, висисьмес ваён, татчы ке быгатэ ни, или учкыны раназэ, вот бестеневой сыӵе лампа специальный. Таиз тоже аппаратной милям. Таӵе выль ужан тӥрлыкъёс, эмъян арбериос вуттӥзы эмъяськоннилы выль инлык сётэмен. Паллиативной нимаськись эмъюрт Кибьяын кыкетӥ толэзьзэ ужа ини. Азьло со огшоры эмъяськонни ке вал, али со пыктос висёнъёсын курадӟись, пересь шуккем улосчиосмылы чакламын. Ужаны али секытгес луиз кыллись висисьёсын, соосыз утялтыны кулэ, улзэс вошъяны кулэ, куд-огез вераны но уг быгато, мар кулэ соослы, трубкаен но вань, парализовать карем адямиос, сиськемзы но уг лу. Уй-нунал ӵоже эмъяськонни 10 адямиосты возьыны быгатэ. Татын соос троссэ толэзь, ӧжытсэ кык арня уло. Асьсэды учкыны быгатӥсьёслы лулпушсэс буйгатыны чаклам интыез но вань. Михаил Захаров али гуртаз ини. Адямиез эмъян котырласянь ӟеч пуктэмын, шуэ со. В первую очередь, тӥни отношениен уже тоже умой со. Уже отношение умой сётэ. Ну и собере эмъюмъёс юртто. Кызьы астэ тоже настроить карод. Ваньмыз со бордысь. Котькуд висисен татын нимаз ужало. Асьсэ ужзэс нуэм сяна, врачъёс нимаз психологъёс но луо. Ӵем дыръя чыжы-выжыоссылы но визь-кенеш сёто. Паллиативной эмъюрттэт сётонъя юрт Удмуртиын али одӥг гинэ. Можга ёросысь Кибьяысь эмъяськонние шедё Элькунмылэн лымшор палаз интыяськем ёросъёсын улӥсьёс. Йӧнатӥськом ми тӥни туж секыт висисьёсыз, ми доры тани лыкто неизлечимый, шуом, ӟуч сямен, неизлечимый висёнэн висисьёс. И вот ми соослы юрттэт лэсьтӥськом, сётӥськом юрттэт. Сыӵе висисьёслы. Эмтӥрлыкъёс пӧлысь эмъяськонни али выль валесъёслы кулэяське. Со чапак асьсэды учкыны, утялтыны быгатӥсьтэмъёслы чакламын. Соос но матысь дыре вуыны кулэ ни, шуо кивалтӥсьёс. Валентина Русаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Толон школаез йылпумъясьёс ӟуч кылъя огъякун экзаменъёс сётӥзы. Со одно сётоно предметъёс пӧлысь нырысетӥез луэ. Ӟуч кыл сяна, выпускникъёс математикая тодон-валанзэс возьматыны кулэ на. Россиын 700 сюрс пала нылъёс но пиос ӟуч кылъя экзамен сётӥзы. Удмуртиын туэ огъякун экзаменъёс сётыны 53 пунктъёс ужало. Выпускникъёслы та дырозь визьзэс сынано луиз кылем арня пумын. Соку соос география но литература экзаменъёс сётӥзы. Дышетонъя но наукая министерство ивортэмъя, огъякун экзаменъёсын шӧдскымонэсь выльдӥськонъёс пыртэмын ӧвӧл. Туэ но бадӟым саклык висъяське ЕГЭ-лэсь куронъёссэ тӥясьёсын. Куд-ог школаосын телефон сигналъёслы глушилкаос пуктылэмын. Туннэ нылпиос понна гужем лагерьёс усьтӥськизы. Туэ 17 карсьӧр лагерьёс ужалозы. 500-лэсь трос нуназе ужасьёсыз усьтӥськозы. Оглом туэ гужем лагерьёсын 120 сюрс пала пиналъёс шутэтскозы, тазалыксэс юнматозы. 50 сюрс секыт югдуре шедем нылъёс но пиос. Физкультурая, спортъя но егитъёслэн политиказыя министерство ласянь быдэ вуымтэосты уже интыян но нуиськоз. Пӧртэм пумо программаосъя кык сюрслэсь трос быдэ вуымтэос гужем каникулъёсы дыръя ужалозы. Сьӧлта ёросын калыклы мер юрттэт сётонъя центр пыр пиналъёс ужалозы. Пиналъёс ветло, срочные услуги оказывать каро пересьёслы на тани, например, бакчазэс урны или пузэс тырны. Вот кыӵе ке сыӵе, ну, гуртын соос сыӵе ужез каро а, уг а меда, а татын вот именно уксё понна соос мылкыдын, мылкыд карса ветло ужаны. Ужало кык час пыр каждый нунал. Студент отрядъёс гужем сезонзэс кутскизы. Солы сӥзем ужрад ортчиз Ижкарысь калыкъёслэн эшъяськонзылы сӥзем монумент вӧзын. Отчы элькунысь студент отрядъёслэн ёзчиоссы, азьветлӥсьёссы, студотрядъёслэн движениосысьтызы ветеранъёс люкаськылӥзы. Егитъёслы сӥзёнъёссэс вераны, гужемзэс пайдаё ортчытыны мылкыд сётыны вуылӥз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв, мукет кивалтӥсьёс. Туннэ Удмуртиын студентъёслэн 82 отрядъёссы, отчы 1700-лэсь уно нылъёс но пиос пырисько. Соос пӧртэм удысъёсын тыршозы: нылпи лагерьёсын, чугун сюрес вылын, лэсьтӥськон, катрадлыкез утён удысъёсын но мукет. Удмуртиысь егитъёсты адӟыны луоз Россиысь пӧртэм каръёсын. Но егит ужаськиослы кулэяське шаермы но, пусйиз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Кылсярысь, Кам шур вамен выжез лэсьтонэ. Отын 75 егитъёс ужаны мылкыд каризы. Элькун тӧро оскемзэ вераз: туэ но студотрядъёс сезонзэс устолыко но азинлыко ортчытозы. Удмуртиын энцефалитэн но боррелиозэн черлан нырысетӥ учыръёс пусъемын. Со сярысь ивортэ Роспотребнадзорлэн Удмурт Элькунъя управлениез. Кылем арня ӵоже эмчиос доры лемтэй мерчиськемен сюрслэсь уно адями вазиськылӥз. Нош куазь шуныт кариськем дырысен сыӵеослэн лыдзы 4800 пала луиз ини. Роспотребнадзорлэн элькун управлениысьтыз ӧнерчиос пусъё: та вакытэ тужгес но сак кариськоно. Куазь шунамъя угось лемтэйёс эшшо но тросгес луо. Лаборатория эскеронъёс возьмато: бадӟым процентэз лемтэйёс энцефалитлэсь вируссэ но боррелиосты нулло. Озьы ик шараясько на эрлихиос но. Мерчиськем кибыез одно ик лабораторие нуоно, со интыяськемын Ижкарысь Ленин нимо урамын. Кин черке ветлэ, кин цирке, нош мон чыртывесь лэсьтӥсько, шуэ ачиз сярысь Дэри ёросысь Шор Постол гуртын улӥсь кибашлы Глафира Петрова. Атай вирыныз пыӵам киужез яратон сямыз туннэ нылкышноез тэк пукыны уг сёты. Пӧртэм киужъёсын вырем сяна, коньдонлэсь чыртывесьёс пӧрмытэ. Быдэс Россиын сяна кибашлылэсь ужъёссэ туннэ Тунисын но тодо ини. Мынам тятяе туж киужлы мастер вылэм но. Сандык лэсьтэ вылэм, пужы лэсьтэ вылэм, кубо но лэсьтозы вылэм. О, мынам тятяелэн сен. Сэрсэл питран но ачиз лэсьтэ вал. Ваньмыз киын гинэ лэсьтыса вал азьло. Глафира Петровалы киужъя кибашлы сямыз атаезлэсь паласькем. Кышномурт тэк пуконэз уг вала, выж лёгетъёс керттэ, пужъятӥське. Чыртывесьёс эмъюртын тазалыксэ юнматыкуз лэсьтыны кутскиз. Нырысез ик киужез синмаськымон пӧрмиз. Бӧрысь эшъёсызлы кузьым лэсьтылӥз, озьы ик уж каллен пӧзьыны ӧдъяз. Туннэ кибашлы 30 пала чеберъяськон арбери кылдытӥз ини. Мылы потэ. Озьы шуко: кин черке мынэ, кин цирке мынэ, кин татчы, а мынам весь уже вань, шуко. Чыртывесьёс пӧрмытыны котырес материал Алнашысь эмеспиез вуттэм. Азвесь но огшоры коньдон пӧлын вань Германиысь, озьы ик Екатерина Вторая кивалтон вакытысь уксё. 1729-тӥ арын самой вашкалаез. Жильы борды со думемын. Солэсь пиналэзгес 1746 арын Елизаветалэн царствованиез дыръя поттэм мар ке ини. Кудӥз вань ӵужъёсыз но, соиз 1747 арын, соосыз ини пиналэзгес. 10 арлэсь ятыр ини кибашлылэн чеберъянъёсыз Шор Постолысь «Пинал даур» калык ансамбльысь артистъёсты чеберто. Туннэ нуналлы кибашлылэн чыртывесьёсыз вуылӥзы ини Африкае, Эстоние, Чувашие, Башкирие, Мордовие, Нижний Новгороде, Екатеринбурге, Сочие. Нырысь ик мар син улазы йӧтэ, со чыртывесьёс. Кыдёке, видимо, соос пишто. И ваньзы паймо, лыкто, киынызы ик кутыло со монетаосты, кытысь таӵе шедьтӥськоды шуса. Ми шуком, вот милям сыӵе мастерицамы вань, и со милем лэсьтэ. А это настоящие монеты, настоящее серебро шуса юало. О-о, шуком, паймо соос. Вот ми туж данъяськиськом. Куд пол сэргазы меда кылёзы лёгылэм но пытьые. Светлана Оконникова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.